Уьчюнчюлей, Аллагьу Таала шо аятында: «Ва бизил къурба», къардашлагъа яхшы болугъуз, деди. Гьалиги заманда, къардашлар, къардашланы арасында къардашлыкъ бир ат болса тюгюл, къардашлыкъ деген зат, татывлукъ деген зат гётерилген, тайгъан заман гьали. Шонча да шолай, бир шолай замангъа къаршы болгъанбыз. Тувра бир къурсакъда чыкъгъан балалар, эр къардаш, къыз къардашлар, тувра эки къардашлар бир-бирине сёйлемейлер, бир-бирини уьстюне гирмейлер. Не бар арасында? Бир чёп де ёкъ, бир тарыкъсыз дюньяны къалмагъарлары. О магъа булай айтды, бу магъа булай айтмады. О магъа булай этди, бу булай этмеди. Муна шулай шайтанны аркъабызгъа да миндирип, шонча уллу гюнагь зат къардашланы уьзмек. Шону юрютюп турабыз. Уллу гюнагь болмаймы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтамса: «Ла ядхулул жанната къатиун», — деп айта. Бу Бухари, Муслимде бар. Женнетге гирмес къардашын уьзген гиши деп айта. Я, къоркъмагъа тарыкъ чы. Биз намаз неге къылабыз, къардашлар? Аллагьу Таала борч этген. Намаз къылмасакъ бизге гюнагь бола деп тюгюлмю намаз къылагъан? Я, шо кепде, шо намаз йимик Аллагьу Таала борч этген къардашлыкъны юрютмеге, къардашлыкъны ялгъамагъа, ону уьзмек уллу гюнагь. Уллу гюнагь болмаймы? Пайхаммар чагъы, Пайхаммар алайгьиссалам гесип айтамса, женнетге гирмес къардашлыкъны уьзген гиши. Шулай гьадислени де эшитип, сонг артда да юрегибизни енгип болмай, аркъабызгъа минген шайтанны да тюшюрюп болмасакъ, бизге дагъы, мен билмеймен, «Инна лиллагь» деп, шо оьлген гишиге охуйгъан заман охуп къойса тюгюл эсе. Енгмеге къаст этейик, къардашлар. Бугюн дюнья, тангала ахырат. Аллагьны алдына баргъанда: «Я, мен Къуран аятларымны сен эшитмегенмединг? Алимлер сагъа айтмадымы? Пайхаммарымны гьадислерин сен эшитмегенмединг? Алимлер сагъа айтмадымы? Неге сен къардашланы уьздюнг?» — десе, не жавап берейик, къардашлар? «Олай болмадым, юрегимни енгип, шайтанымны енгип», — деп айтайыкъмы? О сёзлерден бизге пайда ёкъ, къардашлар. Биз, къардашлар, биз Аллагьгъа да инангъан сонг, къыямат гюнге де инангъан сонг, бары да затдан алгъа Аллагьны да салып, Аллагьны Пайхаммарын да салып, Аллагьны каламы Къуран айтагъанны да, Пайхаммар айтагъан гьадисни де алдыбызгъа салып, шону булан юрюмеге къаст этме тарыкъбыз. Биз къаст этсек, Аллагьу Таала бизге кёмек эте. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь.